Сыктывдін районса Выльгортын муніс регионса семьяяслӧн форум. Та дырйи кыпӧдісны уна сикас мытшӧд. Торйӧн сёрнитісны, кыдзи ышӧдны том войтырӧс бурас, кыдзи тыдовтчӧ, уна тор та серти батьяс сайын. Буретш найӧс Комиын нимӧдӧны октябрьлӧн бӧръя воскресенньӧ. Водзӧ висьталас Татьяна Супряткина. Тайӧ залын медводзмӧстчысь да медкывкутана мужичӧйяс. Найӧ петкӧдлӧны ас примерӧн, мый сэтшӧмыс бур, а мый омӧль. Тайӧ республикаын медбур батьяс. То общество, в котором мы живём. Талунъя обществоын ставыс вежсьӧ, ставыс сувтӧ ас местаясӧ. Стӧча лои гӧгӧрвоана: бать — тайӧ повтӧм морт, дорйыны коді вермас быд здукӧ. Сійӧ лоӧ семьялы подулӧн, видзӧ традицияяс, ышӧдӧ челядьӧс бурӧ. Ме чайта, и менам семьяын тадзи. Челядьӧс быдтӧмын да велӧдӧмын 80 процентыс тайӧ бать сайын. Тані оз сёрнитны мытшӧдъяс йылысь. Мужичӧйяс оз радейтны юксьыны ковтӧм на серти юалӧмъясӧн. Тані ставыс котыртӧма ворсӧм ногӧн. Челядь, верстьӧяс быдӧн ас командаын. Самая главная цель нашего мероприятия. Медшӧрыс, ми нӧшта ӧтчыд кӧсъям петкӧдлыны челядьлы, мый олӧмын медшӧрыс — тайӧ семья. И ті таын медшӧр подулыс. Ми эскам, мый ті и водзӧ кутанныд туйдӧдны местаясын, нӧшта ёнджыка пырӧдчыны общественнӧй олӧмӧ, некор не кольччыны бокын, и лоанныд примерӧн аслад челядьлы и водзӧ. Семьяяслӧн слёт татшӧм форматын медводдзаысь нуӧдсьӧ республикаын. Кар-районъясын бӧрйисны медбуръясӧс, коді кутас петкӧдчыны республика тшупӧдын. День отца в республике появился даже первее, чем федеральный такой праздник. Бать лун Комиын вынсьӧдісны водзджык Россияса тшупӧдысь. Ми пасъям витӧд во нин, а Россияын президентлӧн индӧд серти тайӧ гажыс вынсьӧдӧма кык во сайын на. Батьяслӧн сӧветъяскӧд топыда ёртасьӧны «Движение первых» ӧтмунӧмӧ пырысьяс. Тайӧ котырсӧ лӧсьӧдлісны во сайын на, а республика пасьта та кадӧ воссис нин 230 юкӧн. Отсасьӧны томъяскӧд уджын да кад коллялӧм котыртӧмын. Движение первых пропагандирует и популяризирует. Ми уджалам 12 туйвизьӧд, и на пӧвстын семьяяслысь традицияяс видзӧм. Ми кыскам тайӧ уджӧ батьясӧс, мед ёнджыка водзмӧстчисны общественнӧй олӧмын, мед ас примерӧн ышӧдісны челядьӧс бурӧ. Батьяс мунісны нин асланыс кар-районъясӧ, и вермас лоны, регыд нин найӧ ышӧдасны йитчыны налӧн ӧтмунӧм дорӧ и выль йӧзӧс, мед мужичӧйяс гӧгӧрвоисны: уджыс да кывкутӧмыс на сайын вывті уна, но челядь йылысь вунӧдчыны оз жӧ позь. Татьяна Супряткина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.